Chyitdap é Wunpong amyu zo wui banshoq bang ngui ngon wangzan nyi kó shang gaq. 2022 zan May 11 nyi Laiza TV mai Zaiwa dang é lu dang pé lé ngò Luphai Zau Tu mai shit kyo é lo bê râ nghut lhê. Ahkui shit kyo é lo râ lu dang pé gi Kamaing má e lo hkyô so myinbyu wui lé sok jep nyi é lu dang, Laiza wà mó hkau wang ana hung kê myoqhkum lhoq hpong hpong kut nyi é lu dang éq htunghking kabung bat hpaqchyi mhoq byi nyi é lu dang pé lé shit kyo é lo bê râ nghut lhê. Kamaing Byuha kong má tap zung nyi é Myen gyè gumshen tap éq Pyithusit chyom pong gyè wum 20 kó bo é gyè hpung pé gi May 10 nyi napkyó 7 hkying kó mai wà gung má lai e lai lo myinbyu wui lé wum kat sok jep nyi é hkyô wó sê yu râ. Hai mù lui ahkui lhê su sok jep nyi é lé râ go hkyak a wó sê shi é hkyô éq hau Myen gyè gumshen tap chyom pong gyè hpung pé gi napkyó 8 hkying kó lé yhangmoq é jowò shut dum tau ló byuq é hkyô wà byu wui dai é mai wó sê yu râ. Hau htang 10 hkying kó lé Kamaing byuha mu Aung Naing Win ngu é su gi wà uphkang suwun wui éq wà înu yuqwa ra-am lé Byuha kong shut wut yu mù, wà yuqyo hkyô matu wà suwun wui bo wang lhom râ hkyô, wà hkau má kyudung hpong kut râ ngu lé nó mai shit kyo râ hkyô pé dai é lé wó sê yu râ. Kamaing byuha mu Aung Naing Win gi May lasan 9 nyi lé lháng wà uphkang suwun wui éq wà înu yuqwa wui lé wut mù, wà hkau má myin 9 hkying mai napsun 4 hkying giro htoq yhong wun é hkyô a kut râ matu éq wà hkau byu ngo yuq ahtoq a ge zung râ hkyô, aming a chang é bang lé bik sat râ ga lui dai to é nghut lhê. Laiza wà mó hkau wangloq hkang shit wà mó wangzan wap éq ginjoq wangzan wap éq wang buq ana hung kê râ hkyô éq seng mù daizang hpong kut nyi é hkyô wó sê yu râ. Laiza wà mó hkau nyi wi wang buq ana myang jep htoq é nò byu myo jat nyi é yanmai myinbyu wui wang ana sê hung kê râ matu wó dut é myo daizang pyoq nyi é hkyô wang ana wú gon zau sara wun Jat Dim dai râ. Ndai hkali ningmu jahpaw hpawng hpaw da ai langai gaw anhte ndai ya ya byin nga ai ndai Laiza Muklum kata kaw hkali ana hte seng ai hpe jau tau nna le, hkali byin nga ai masa ni law wa re majaw gaw mung chying mung shawa yawng tau nau nna makawp maga la na matu, chye lu na matu, sadi nna hkan nang hkan sa lu na matu ndai hpe madung yaw shada ai. Lahkawng ngu na gaw ndai hkali ana hpe anhte ni shayawm ai hta shamyit shatsai ngu ai maka de sa wa lu na matu yawng hpe gasaw ai hte ningmu jahpaw ai lam re. Shi myoqhkum lhoq hpong hpong lé lai lo bê May lasan 4 nyi mai hi lui soq mù kut nyi é hkyô wó sê yu râ. Wà mó hkau má wang ana myang jep htoq é byu myo nyi é yanmai wà mó hkau nyi é loq é gyè yan myinbyu wui nyi é tabang pé má hung kê chi hpyun byi nyi é hkyô wó sê yu râ. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Sinpraw Majoi Htunghking Hpung ginjoq mai hpong mhoq nyi é htunghking go jongzo wui lé Zau Mó Kadang Manau Tu Awng mai htunghking kabung bat hpaqchyi lé mhoq byi nyi é nghut lhê. Htunghking kabung bat é hkyô lé Wunpong amyu zo wui ra-am gi byu shi é hkun za bat é kyo é myo myo nghut nyi é hkyô, shi kabung bat hpaqchyi lé rago je dum sê lo râ lé myit myoqbyu lui mhoq byi nyi é hkyô Sinpraw Majoi Htunghking Hpung ginjoq htunghking suwun Zau Mó dai râ. Kabung dum ai lam gaw ningwawt dumsa nat jaw ai lamang hpa n lawm ai, poi hpe shalum ai, poi hpe zinlum ai htunghking ka manawt shingni lamang san san rai nga ai. Ndai kabung nsen hpe na ai masha ni yawng a myit masin hta, kraw lawang hta n dang tsun hkra hkam sha ai, kraw lawang myit masin hpe kanan ya lu ai htunghking manawt mahkawn mangwi langai mi rai nga mali ai. Shawng de gaw ndai htunghking kabung hte seng nna nkau mi gaw htaw le n htuk ai ngu nna hkrit gaya nna n gwi ai majaw n galaw ai, n sharin ai, tang du ai nna atsawm sharin yu ai lam n nga, yawn hkyen ai shaloi, si hkrung si htan ai shaloi sha kabung dum ka ma ai nga nna, ndai myit ayu asak n wa galai myit makam ma dai hku tsun kau nna ndai htunghking manau, htunghking kabung hpe n lang mat hkra nga ai. Ya atsawm myit dat yu yang htunghking kabung ngu ai yawn ningtsang hte sha n seng ai, masha poi hpe zinlum ai, poi hpe shalum ai lam rai nga. Lai lo bê pang má gi ahkui lhê su htunghking kabung bat hpaqchyi lé a wó mhoq byi é yanmai shi jin dá gi sang-hi dam nghut é hkyô éq ahkui hpaqchyi mhoq hkam yu nyi é jongzo banshoq 20 yuq jang mhoq hkam yu nyi é hkyô wó sê yu râ. Chyitdap é Wunpong amyu zo wui, Laiza TV mai Zaiwa dang é lu dang pé lé bat htoq sum nyi éq bat htoq hkyuq nyi myin Jinghpoq dang é lu dang ban shit kyo htang shit kyo byi nyi râ nghut lhê. Laiza TV lé wum mò byi nyi é chyitdap é Wunpong amyu zo wui banshoq bang ngui ngon wangzan nyi kó shang gaq ô.